गाड़ी बंद कर। चला। चला देखा खाना पीना घरे बनल है कि नहीं। हमार किस्मत फूट गई, यही घरे शादी विवाह होई गए। फंस गए, अब वो नदीगाड़ा मरि जात तबो, लियाई के हमका फंसाए दिए। कितना इतना कपड़ा धोत धोत हमार जिंदगी चली जात बाटे। अब है नहीं मस्टराइन रोब देखइहीं, सारा काम हम करी, मुँह सब घर भरे के पेट भरात है। ये नदीगाड़ू सरब जाऊ, शराब पी पी लाग मार में आवत है, हमार जिंदगी नाश कर देत है। एक पैसा कदर इज्जत कुछ बा नाई है घरे, चाहे जितना खटा, मर जाई खटत खटत, लेकिन रचिकौ न सास के माया लागे ना ससुर के माया लागे। एक देवर हन, वो सब अलग ही गुंडई देखावत कावत है। एक तो गाय किरिस ना मुड़े चाहत हरदम, और लोटा क लोटा दूध अपना सब पियत जइहें, जइहें बैट फुटबॉल खेलत जइहें, कपड़ा धोत धोत हम मर जाई। बूढ़ा तो और हमारे जरे लाग बाटिन एकदम, सोचत हईन कितना खटाई लेई, बड़की से ना लागत, हमें से लागत है। हम घरे करीथे, तब सज धज के चली जाथिन। 2000 के नौकरी ना करतीन, ओसे ज्यादा साड़ी महंगी महंगी पहिन के जाथिन। बढ़िया बड़की मास्टराइन आंगनबाड़ी में का होइ गईं, पंजीरी बांटत बांटत, और आई हैं रोब देखावे। खटत खटत हम मर जात बाटी। एक पैसा कदर इज्जत नाय बाटे रचिका। ये मना करे ना, मोदी वाला नमकवा झोंक दिया करी सबन वाली टिफिन में, खाइन जाए। का बोलत हो? के के बरबरात हो? कुछ नाय दी, कुछ नाय। कुछ नाय? नाहीं। तो ई बरबरात के के हो? के के तू रुआब के के करे अरे वो जौन तोहार देवरा नदीगाड़ा बाटे, उहे हमें इतना खटवावत बा, और तू का रुआब देखावत तू? आँ? हाँ। का हमार देवरा तोके कह देलेस? काहे नाय कह दिहलन, अगर कायदे से भैया के नाय कमात धमात होतन, हम इतना सबकर कपड़ा धोइत? अपनो सज धज के चली जात हो, टिफिन ऊपर से लेके जात हो। टिफिन ऊपर से लेके जात हई, तो एकर मतलब हम कमा के लेके आवत हई, तब ना तू मतलब कि घरवा में बनावत हो, खियावत हो, माजत हो, धोवत हो। अब एतनो ना कर सकलू का तू? तोहसे ज्यादा हम करित घरा जानो, 2000 रुपये का पाई जात हो, 2000 से महंगी साड़ी तो स्कूल में पहन जात हो। 2000 रुपया हम पाइल, हमार आदमी कितना लाख लाख रुपया कमात है, नी ना देखत हो? कमात होई तो का करी, हम अपन जान तो ले दे देत हई। 2000 के साड़ी हम, ई ना देखत हो कि हमार आदमी कौने पोस्ट पर है? पोस्ट पे हैं तो हम ही खटी और ना खटी हैं, तू ना खटबो। काहे खटी? काहे खटी तो हैं? तो खटवाली लौकत है का रे? तो खटवाली लौकत है? जबनिया पर ना, जबनिया पर लगाम लगाए, बोलो ना, छोट मती रहिए। लगाए के ना हींच लेब, बताए देत बाटी। कैसे बोली है रे? कैसे बोली तू, बता? मास्टराइन है, ऐसे मास्टराइन बोलत है लप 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 लप। तो छोट हो तो छोट मती रहा ना, तई बड़ का सम्मान करा, कैसे बड़ का सम्मान कर जाला? बाटू सम्मानवै करे ले, मास्टराइन हउ, बोले डोले सहूर ना आवे। मेघवन की नाईं टरटोई टरटोई हरदम लगाए रहा। 10 ठे लड़का दिन में पढ़ावत है, तब तोर मतिन गूंग बन के पढ़ाई। हाँ, वो रे बे क ख ग, अ आ इ ई रटाई के आवत हो। वैसे ना, हम और सोचे, पहले तू सुन, रटाई। ई कुल कपड़ा बूढ़ा का, हमार सबका कचार के, ओकरे बाद ले हमरे आदमी का कपड़ा कचार दे। तोहरे आदमी कपड़ा ना कचार, ना कचार, चली जाए अपन। ना कचार। कोई ना कचार ना। खनवा ना बनाइबे तना खनवा ना, तोर मुँहे खोता लग जाई, ई भी सोच ले। 5 किलो राशन ना हमका आराम से मिलत खाए भरे के, तोहरे कमाई धुआं लागे। ई बतावा, अगर इतना इतना कमा के न दे तो खइबू कौन चीज, जौन इतना तो खालू कहाँ जाई? खानवा तोर बंद कर देब राशनवा, इतना तक सोच ले है। नहीं कायदे से कपड़ा कचार और कायदे से चल के खाना, अब ई बेला बोल काहे खाना ना बनौले हो? तोहरे पैसा क गर्मी न हम उतार देब, बताए देते, पैसा क गर्मी हुए अपने स्कूले तक रखा करा। का कर लिया? पैसा गर्मी मत देखत है। और का पैसा कहे गर्मी ना? तो देखबी। देखात ना है। देखबी का? हमसे तो हई कहूं ना, तो हई कहूं ना, इतना इतना देत है तब खात बाटो, अपन पैसा अपने लगे ई रखा, बताओ ठीक पहले, है? अगर तोर भतार कमात तो तू का करती पहले? अगर तोर भतार अगर कमात, अगर जुआड़ी गंजेड़ी न हो तो तू का से का करती भाई? तू यहीं तक रहबी, इतना तक सोच ले, तू आगे ना बढ़ पाई। तोहरी के नाईं ना घमंड में ना रही, ठीक है? पूरा घर आराम से चलाए, जैसे मोदी पूरा देश चलावत है ना, वैसे पूरा घर चलाए। तोहरी नाईं 25,000 के साड़ी पहन ला, कार ले लिया, उड़ा जमा अपने देखा, और देवरानी देख के जर, हाँ। तू देख के जर। देवरानी के नौकरानी बनाए हो। देवरानी के तू, देवरानी के काबिल, तू देवरानी के काबिल है? देवरानी बनती? का हुआ हो तब? तू हमार देवरान लायक है तू? ऐसे बोल जाला देवरान नहीं, नौकरानी नहीं लाए है तोहरे हम। नौकरानियो के काबिल ना हो, तोके नौकरानी हम चली अपने घर में रख लें। इतना तक सोच ले है। ऐसा तू हो। हम बूढ़ा बुढ़ऊ कोखिन पर जन्मी है, ये तू आई हो धरती फाड़ के, अलगे से आई हो। धरती फाड़ के अइली ना, तो देख ले हम कि हम ऐसने घरे से अइला ना कि तू सोच ना सकले हम कौने घरे के लड़की। हमें तो लागत तू एकदम कचड़े में से आई है, तोहरे रचियो संस्कार के ज्ञान ही नहीं आई बा। कचड़वो के काबिल ना है। पंजीरिया वाला लड़की हम नाय है, जैसे नचाइबू वैसे नाचब, डांट डांट पंजीरी हुई बांटे हो तो बड़की पैसा वाली बनी बाटू। पंजीरिया बारे तो बांटे तो रौका था, तू पंजीरियो तो बांट लेली। जाके देखाते इसे। हाँ, तोरे पास टैलेंट, हमरे पास टैलेंट, हमार माई बाप पढ़ा लिखा के वो काबिल बनौले हैं। तब हम जाती पंजीरिये बांटा, तू बांट के देखा। लोन ले ले घूस देहेन, खेत गिरवी धइने हन, नौकरी वाली भई बाटू। तू अक्षर देखले एक हो? गेट ना है बेक्कल। तू देखले हो? एक अक्षर आवत ना है, A फॉर एप्पल की स्पेलिंग पता ही नहीं होए, का तोके होत पता है। है ना? हाँ? तोके पता है कथी ना? बताए दे तू, पता जैसे बात। तोके पता है ना? कथी बताए दे तू, पता ना बा। बताई, तू बता। तोहरी के नाईं न हम घूस वाली नाय है, कहीं हम बताई। जो। A डबल P L E एप्पल बोला। तू बोल के दिखा। बोल दे, A double P L E। तू बोल ना। हम ना बोलब, हमके ना देखावा के। हाँ, हम ना दिखाइब। पगलेट त हऊ, पता न कैसे नौकरी पाइ गयो। पता न कैसे नौकरी पाइ गयो। तब पियक्कड़ी भतार पौले। तब पियक्कड़ी भतार लुटंतु पौले। फुटंतु बिटिया हऊ, झाड़ू डोक बदमाशे के आई है ना बनाई। हम इज्जतदार हई, तबे पूरा घर भरे कपड़ा लत्ता धोई। इज्जतदार, वैसे ए, बढ़िया से हो, मोबाइल पाई बनी है। जो, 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 देख, देख। का बाने रात दिन रे रोज? जो देख, देख, कोई काम धंधा करो ना। ए, तोहार भौजी बहुत गरमान बाटी, इनकर गर्मी तो हम उतार। मार मारे, भौजी कुछ बोल बोलता है। जो, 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 सामान ले, जो, जो देख, अइसन भतार पे तोर अइसन नसीब। अइसन ले हले कचार, चाहे कर, बना, चल के कचार के कपड़ा, खाना बनाओ, आवत हन हमार अदमी, न खाना बनल जाती, हमने आवत ही स्कूल से, फिर भतारे क ना बात हमका जिन कहू, ठीक होई, भला होई, चाहे जइसन होई, हमार पति पति हो, भगवान है। पति, तब ना गड़िया कूचा ना, तब कूचालू रोज। कूचाई तो दूसर के उतना कूचत बा, आपन कूचत बा। हमार आदमी देख, रेड़ी ना मारला, चार चक्का से घुमाला, तोर आदमी गाड़ा वाला पी पी के मार कूचला, त तू वही लायक। हमार आदमी पागल थोड़ी ना गली गली ले जाए और दूसरे बगले कुर्सी बैठावे, जौन मन कहे तौन करे। इज्जत से घरे में रखे बा, भले वो शराबी है। ओ लायक हम हई, तब ना हमार आदमी हमके लेके चार समाज में उठत बैठा था। तू वो लायक नाही, अनपढ़ जाहिल गंवार, तो कहाँ से तोके लेके जाई? तू बाहर खाल हऊ, तो हम बाहर खाल नाहीं है, हम इज्जत से लेके घरे में रखा। कचार के आ, चल के खाना बनाने जा के देखा, बाद हम बताई। कैसे कपड़ा फेंकत है, ये पति वाली भई है, पति के माई। कचार ना, नौकरानी रखली, तनख्वाह देत हई हर महीना, लीला थी के, तब चल के कचार। मास्टर नदीगाड़ू क कचार देबै, उनकर भतार हन, उही आपन कचारे चाहे जिन कचारे, बड़की भतार वाली भई बाटी। आपन साफ कइ लिहे, अम्मा क साफ कइ लिहे, अपने लड़कियन के, अपने उनकर मास्टर नदीगाड़ू क साफ कइ देबै। मास्टराइन है, मास्टराइन क पूछ बनी बाटी। आवत हिन हुकुम चलावे हमरे ऊपर, कइसे हमें नौकरानी बनाए बाटी। इनकर अधिकार हम न हेरवाए देबै, इनकर अधिकार हुईं इनके स्कूल में चले, यहीं न चले घरे। जीव दे के हम काम धंधा करत बाटी, आवत हिन हमका जहर बोलत हिन। जइसे लागत बाटे हमका खरीद लेहे हैं, दहेज लेके आई होइहीं, सास ससुर क देहे होइहीं, हमका थोड़ी न देहे बाटी। कभउ छिड़के नाहीं हैं 10 रुपये हाथे पे। बूढ़ा बुढ़ाऊ ऐसे बाटे, दिन पार होत बा। मास्टराइन बनी बाटे। कार लेहे हैं त अपना चढ़ के जात हैं, कभउ मेला नाहीं घुमावे लियाइ गइन हमरे लड़कन के, न कभउ एक आध पगो जलेबिये लियाइ देहे होइहीं। मास्टराइन बनी बाटी। अरे मोरे माई रे, हे देखला दरुआहू के, ये तो हमार जिंदगी एकदम नाश कइ दे हैं। इनके साथे का शादी बियाह होई, चप्पलवा हथवा में सोवा हन, धत तोरी पगले की, कायदे सोवा होता ना हन। हे हो, हे, हे। अरे। उठबा, कैसे सोवा हाथ ना तेज। का बोलत है रे? फालतू काटे उठ। उठ, उठ। सुबेर हो गवा तक तू सोवई बाटा। घर पे चली जाओ, मर जाओ, मर न जाओ तू। अरे दरुआहू नदीगाड़ू, देखा था, तोहार भौजी कितना बउरान है, कितना हुकुम चलाए है। भाग। भाग, भाग। तोहार लायक होता था का? भाग, भाग। भाग। हाँ, लाभ ना रच क्या? अरे, भाग। जिंदगी हमार चल गई। तो हम तुम्हारा कौन लोग देख लिए? अरे, भाग, भाग। ए, ए छोटकू, ए। ए छोटकू। गारी से सुन के फिर आइ गई। अरे उठा, पहले देखा। अरे भौजी। हाँ, हाँ भइया। हाँ, बोला, का बात हो, बोला। अच्छा, ई बतावा पहले। हाँ। ई तोहार मेहरारू कितनी मनबढ़ू हो गइले, तो ही बतावा पहिले। का कहा था? का कहा था? इतना हमसे लड़ाई करे से, इतना लड़ाई के लिए बताओ, हम का करी ओके? मारू ना ओके? मारी का, उ बहेल्ला मती घूमा था दिन भर, आ का करत बताओ, ना भाई खाना गरम बनल, ना कपड़ा कचले, ना कुछ कइले। आ ई बताओ पहले, हम, हमार आदमी दुनों लोग कमा कमा के ले आवत हईला, तब न घरवा का ही नून रोटी चलत, का खा जाबा लोगन? अरे, ओकरे ना समझ में आवत बा, हम जाते हो ना, हम बताइब, अब हम खपक से जब लपटियाइब ना, तब उनकरे समझ में आए, कैसे तोसे जबान उभार दे। पहले सुना, अगर तू लायक रहता ना, त आज उ कपारे पर न चढ़ के मूतत। ओकरा, उ बताओ, हमारे नैहरे चढ़ के हमारा औकात देखत ह? भौजी, आज ओकर हम औकात देखाए देब, खाली हमें तो जाए दे। हम समझ गए उ कितना नारद बा। उ नारद ना हो, बहेल्ला निकल गइल, उ मन का बढ़ी ओकरा खा खा के, 3 पसेरी खात, 5 किलो कहत कि हमके राशन मिलल, 5 किलो राशन से बतावा, ई 13 टे पैदा कइले है लोगन, तो ई कदी चली राशन? अरे, ओके ना समझ में आवत बने। आज तो हम बताइ देत है, आज ओके पूरा नैहरे ससुरे कुल समझ में आइ जाई। खाली हमें जाए दे तू। ओके ना, बल भर मारा, नौ सुधर गई तो फिर कहला। मारे कारण जदी पेड़े पहले बांधा। आ जो के मारा है। हाँ, आज पेड़े में बांध के मुधियाई। तोहर मन बहुत बढ़ा जात बाटे, भौजी के लिपस्टिक ज्यादा जमत हमें लागत बा। भाग जो कहा थई। हाँ, भाग जाई। भाग जो, नाहीं तो पूरा नशा उतार देब तोरे ऊपर। हाँ, नशा तोरे ऊपर उतार दे। नशा उतर जाए, बहुत काल होइ जाए, जान ले तय। खेत बारी कौन आकर कुल परत, जोताई बोआई बा, ओकर ना, बिना जांगर जाई, ना। बिना जांगर बा। ना। फिर ये वाला कहीं भगवान बा। हट, हट। चल भाई, अम्मा से बताई थे। जा बताओ, जा बताओ। अम्मा, हे अम्मा। का हो? अरे अम्मा, देखत हऊ, दियाइन चढ़ाए दिहिन इनके पापा के, हमका मारेन। काहे मारेन है? पता न काहे चढ़ाए दिहिन, आई के हमका मारेन। हम इतना कपड़ा उपड़ा धोवत रहे, और आई दुइ चार कपड़ा और फेंक दिहिन हमके, हमरे इतना जांगर नाय, हम ना धोई पाइब। वही बिना अम्मा हमें मारेन, मरवाई दिहिन, हमरे हाथे में लग गए। तोहे मार देहेन? हाँ, हमें गिराई गिराई अंगना में मारेन, सुनत ना रहू का? तो सुन लेहे होतू, कपड़ा धोए के कहत रहेन, धोए देहे होतू। जब ओनही के मुड़े माथे कुल बा, कुल देखत हईन, तो धोवे के चाहत रहे न, तो काहे के मरतेन? तूहू सुन लेवा करा कुछ ना। तोहू के लागत बाटे गरी छोहरा मुनक्का ज्यादा देतिन का? हमें गरी छोहरा मुनक्का ना देतिन, हमें तो दुनू देखे के बा, लेकिन कमात धमात हईन, कुल देखत हईन, तो कुछ जोगवा करा ना। ओ तोहें ज्यादा ही तकलीफ देखात है। हम कितना मेहनत घरे करी थे, और ऊ तो सज के चली जाती। सज के चली जाती, ठीक है, लेकिन तोहई ई जोगवई परे कि हमार कुल देखत है, दुनू परानी कमात है। अब वहाँ कुल चीजो न देखी तो तोहर कमो करबो लागे कब? काहे के एक जने पढ़ाई लिखाए दू, काहे के एक जने गोरू चरवाऊ खाली? नसीब ना साथ दे, पढ़े लिखे दुनू जने, नसीब ना साथ दे। वो तो इतनी बेला डॉक्टर मास्टर होइ गया है ना, इतनी बेला वो कुल देखत है ना, उनके मुड़े माथे थमाऊ है, भाई चार बात उन्हें कही, कुल हमहू छोड़ देई, तोहू छोड़ देई, तब का करबू? बहुत झूठ बोला थऊ, उन्हें कोचिंग करवाऊ, उनसे भैंस गोरू बरधा चरवाऊ, अब कहा थऊ डॉक्टर मास्टर हो गया, का करे तब उनकर बियाहवा कइ दू, वैसे ही रह देहे होतू, का तब से हुए करते। तोहरे घर दुआरों में के रहत, बियाहवा न करी, सदिया न करी त के रहत तोहर सब देखे ताके वाला? जरिए तोहर लोग उखड़ जा। हमार नसीब फूट गई तोरे बेटवा के साथे। नसीब ना फूट गए। तू घरे काम के है, थक जाबू। नहीं, कमो करी, हमका ये मरबा करिए। अपना जात सेब संतरा मस्कतिन, हमका सुक्खई रोटी, नमक रोटी खाए, बची कुची मिलत घर। रोज लेहे चली आवत हईन साग सब्जी, तू नमक रोटी खात हो, कि झूठी है बोलत हो। लै के ओई अपने कोठरी में घुसुरतिन, हमका थोड़ी देतिन। देखत है ये रोज झिल्ली के झिल्ली गठियाए चली आवत हईन, झोला झोला गठियाए चली आवत हईन। और तू रोज के काम करबू, जोगाई ना सकत हऊ है, कपड़ा के धोवे कह दिहिन तो जवाब लगावे लागू। तोहर इतना दिमाग बढ़ गया बा। थोड़ा हम लाज करा करा ना, बड़ी हईन है, कुल देखत ताकत हईन है, तोहे इतना दिक्कत होत, कपड़ा धोवन जवाब लगावे लागत तू। काल हमारा हिस्सा खेतवा नहीं दे दे तो आई दे। मम्मी। हाँ बहू। देखा, सब्जी लेके आइली। हाँ। सब्जी। अबही सबेरे से बिना खइले हम स्कूले गइले, हमार आदमी बिना खइले डॉक्टरी गइल है। हाँ। तो ई बतावा, बिना खइले हम लोग कैसे हमने घरे क चलाई खर्चा? कहो, खाना नाय बनाए सकू सबेरे? बिना टाइम तू उठत हऊ, बिना टाइम के, अब वैसे चली जात हईन। कौने दिमाग से करीं, कैसे रहीं, बोला ना। चार ठे जोन्हरी के रोटी पोए कुल ले चली गई रहे। झूठ बोलत है मम्मी, हम खाली सिर्फ हम वैसे चाय बना के, कोरी चाय बना के पी के गए हैं, और बस खाली समझ ला ई सरबर सरबर लड़त है। सरबर सरबर। अच्छा, उठा जा जल्दी, यहाँ नाश्ता बना, तैयार करा त। रबियम लपेट के झिल्ली कई के ले गऊ, अब कहा थऊ कि कितना झूठी हम मम्मी, देखा तो। जल्दी नाश्ता तैयार करके लेके आवा। देखा। सबेरे से ओइसे गई हैं। बूढ़ा तो बेरामे हो, देख लो, बेरामे हो। सराप के जाते, देख ला, देख ला मम्मी, हम जात हिला, थोड़ा से जाई, हम उतारे से कपड़ा उपड़ा हाँ, जा कपड़ा उतारा, आवत है नाश्ता बना के लेके। सबेरे से ओइसे गई हो, अरे बाप रे बाप। बिना खइले पीले गइले, वो ना, वो भाई बता कौने दिमाग से करबू, देखा तनी इनका बदमाशी। सबेरे से कपड़ा धोए बिना झगड़ा कइली है। जब आवत हई सब्जी ले लेके आवत हई, करत हई, कहत है कि कुछ ना घरे में। तोही बताओ, हम कुछ ना लेके आवत हई? जब आवत हई झिल्ली भर भर लेके आवत हई सब्जी कि नहीं? अरे लेके ना आवत हो, देखत ना है, चलत कैसे बा? करत ना हौ त होत कैसे बा? तो उन्हें पे एक कपड़ा, एक पैंट का चार दे दे, तो हम फेंका था, गरियावत होगा, कहता भिखारी करे का, ऊ खेत बेचल, ई बेचल, मेहनत ना मारत हो। अरे मारे दे ना, हम देखत हई ना। इनके चलाए थोड़ी चले। अब हम जात हिला, अब ओके बोल दे, सब्जी भी बना नहीं, थोड़ा सा जाई, हम तो गरम से आपन अभी स्कूले के थोड़ा सा काम उम करे के करूर दे, स्कूले के जाके हाँ, ठीक है। अब हम जाते हैं। नाश्ता उस्ता कइले ना, पहले नाश्ता उस्ता कइले, लेके आवत है। ठीक है। हम जात हिला, तबीयत ठीक है ना तहार? ठीक का हउ, बहुत दर्द बाटे या। पैरे में दर्द बाटे है, कमर में दर्द बाटे, इतने दिक्कत में हई ना। ई तो तू लोग झगड़ा कइ लेत हउ, तोहर लोग के सुनत सुनत एक तो और हम दिक्कत में होइ जाए। ना झगड़ा करीला मम्मी, छोटकी हमेशा झगड़ा पर तुला लाला। बताओ हमारे में कौन गलती है? तो हम बता, हम सबेरे निकल जात हिला, हम आवत ही शाम के। दुखरा तो तू लोग के हम का कही, थोड़ा तू बाहरे जाए वाली हऊ, थोड़ा उ सुनत नाय, हम का करी, हम तो कहा समझावत दिक्कत में हो जात है, बीमार पड़ जात है। चला ठीक है, आवत हम ना। डॉक्टर साहब आवत हैं तो उनके दिखवा देत हिला, परेशान मत हो, हम कदा खाना ना बना ले, अब आवत हिला। The next day. ओए, ओए। ए मास्टराइन, अरे तई सुन लहो, दुखा तकलीफिया सुन ले आवा। का भल मम्मी? अरे बहू, थोड़ा दिक्कत में हई, देखा, बहुत कमर दर्द देत बा, पैर दुखत। आह। का भयल ह? अरे दवाई ववाई लेबू, पानी वानी देबू कुछ, बहुत दुख में हई, या दर्द देता, या दुखत बा। अच्छा, रोज तहन लोगन का ई नौटंकी रहला का सास पतोहन का? ई का रोज रोज नौटंकी? बुढ़िया न मरी न हमार पीछा छोड़ी। ऐसन ना, तू सुता चुप मार के। आई अपन चुप मार के करवा, हम जा खाली ना आइला। हाँ। बुढ़िया न मरी न पीछा छोड़ी, का जानी कहिया मरी कि हमार पीछा छोड़ी। भाग, भाग, मर। हे छोटका, छोटका हो, तई सुन लेतू हो। का है बूढ़ा, का है? का भा बूढ़ा, का पिरियान बा तोहार? अरे पतोहू, बड़कऊ त आइन, झटक पटक के चली गइन बिटिया। आज दुखे में ना साथ दिहिन है। अरे बिटिया। बड़ा घमंड त बांधे रहू, कहत रहे सारा काम हम करे, लेकिन विश्वास ना होत रहा। रुपया प जात रहू न, का भा, काहे ना सेवा करत? पतोहू, रुपया ना काम दे, आज तो तोहई साथ दिहु तो, आई मास्टराना देखाए गइन हमें, का थन मरही न। अरे राम राम, हम ना जानत रहे। गए वही तोहई कफन उफन खरीदे। अंतवा में हम ना जानत रहे तू ही संगवा देबू, वो तो खाली देखाइन अपन मास्टराना। हाँ। हाँ। चला, तोहई ही लागे हम एम्बुलेंस के फोन केहे है, हाँ। लिया चल थई, उठा। आय, अरे बिटिया, तोहई अंत में हमरे साथ दिहु। लेकिन हमार साथ तो तू ना दिहु। अरे बिटिया। खड़ी होवा। अरे ना जानत रहे मास्टरनिया हमें धोखा दे। कुल पैसे जाए है गए। कुछ मेरे जंगरम कर तो चाहत है। अरे बाप रे बाप, मास्टरनिया तो हमें धोखा दे दी है।